Anggota lo u ma mopobulito, pengaturan tempat duduk di persidangan adat menurut tatanan adat. Hantalo ulipu, genderang adat dibunyikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ma ohila molumula poloti'o. Toduwolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tabi wawu ma'apu lamiyatotiya Eya, talu-talu ode olanto Eya, to'u mulolo dipo ngopohadiri, ngopangge lo pangge, tunggulo to lopangge, amiyatiya babantala mayi lo adati, pohutu wawu pohuli lo adati, lo wolo mongotiyombunto, de'uwitoyito tonggu timamanga ulipu. Tunggulo dipo ijiniya, ito wutata utoliya, amiyatotiya donggo molayiliya. Woluwo u ma mowali lo'iyalo, wonu ma ijiniya lo ito wutata utoliya wolo mongopulu lahidiya, amiyatiya mohile ma molumula molo'iya. Ma pehadiriya. Amiyatotiya mopo'oli mayi olanto Eya, wolo mongowutatonto Eya, wawu mongotiyamanto Eya, wawu mongotilanto Eya, huhulutalayi'o ma me ohila molumula poloti'o. To'u watotiya molo'iya,